Ya, tuma ma, ma Patuta. Ma, ka san bibei, ma? Modesta. Oh, Modesta Roches. Roches Bernárdez. Ok, ok, ok. Porque sun mutu lau ma. Ma Patuta, ma Patuta. Ya, ya, ya. Bueno, isei halitiña buga le de un maatima le nuagu hadüga namule nuagu yachubana ma. Oh, ok. Aban haliti, ligía haliti, hínsiñeti giñeti nun. Patuta le híchugun nege buga teyei tego ito yaga habu nege buga konde. Lábu nege buga papá le. Ka buga san ligiñe tátiti omo. Ka na libule nali. Hagía bui nege buga achubana hada hadi ona gaba hanóun yaga funa. Híduugu dan hawa dan. Hagabei le, aban hayabin áchana lau. Ñein giñe hagíati buga bui na muhaña mutu hagía achubana Patuta. Ok, ok. Ya, ma, átiñu bau guato, ma? 80. Oh, ok. 80, no, naga 81, liti me dan sisi atibe le. Átiña buga hayo, porque ma te Patuta, nóufuri tia haña, nagütü. Porque le buga túguchi ma Patuta luma tuma nagütü tosipi. Aban íbugaña, aban amuleñu. Ma bo náguti Nasa. Papá íbugañabei. Ok. Tun tia seipi. Ya. Íbugaña ligíñetun. Casi houn súngubei, aban agüñoun buga lamule luan, líbugaña ñein dasi to tia bunito litu, lúguchu Félix. Oh, ya, ya, lúguchu, ya. Dofu. Ya, ya. Tuguya líbugañabei, súngubei hagía. Lamulenu haña. Lamule, lamule. No, ya. Haña, ya, ya. Lamulenu haña. Ya, porque siempre nayenu ha, náguti lan buga, lúdiba lanbei humama. Hínsiñe humama buga giñe houn. Wéiti buga gudemei, pero úati buga ludi ara mundi bona habei lan musu ladeñu. Ligía lan buga hamima bagaina ba gibu buga. Ligía buga hamima bagaina. You know, nihán buga náguti, ni au ítara giñe, ka liri le, timbe. Timbe tambiñe, lúdiba hei, ni tiña ida begi, nihán luma. You know, ita le buga yushali. Itali. Ita le buga yushali, ita le. Ina chila go ia, ihaña. Haduheñu. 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 Ayé, you know? Ayé. Úati lun másügü lan, ni au ite timbe, anihán buga giñe le papi sonu, anihán giñe le aban buga kali. Nelson, wawau. Nelson, wawau, ahá, sun buga giñe ha, sun giñe ha. Onda tin buga giñe na mu. Onda tin, onda tin, onda tin. Ahá, igual le dise guhadu. Dise guaña giñe, Daniel giñe interesi houn lau houdi. Ahá. Anheinti, bueno, nuguya por lo menos nuha Norlin, tátati, nihán namule, ka liri le, Karin. Karin. Habi hibi buañu, habi hibi casi mahandi le anu mutiu. Ahá. Pero habi tiha buga lida lamba woi, dan, ayé. Subuji ko to, o mula ko bawongua. Ahá. Entonces, sí. Ladüna buga, nene waba, aban úagana, ma. Lengu nebo náguti. Saka. Múdinbei nege ligilisi. Ladüga nebo lengu bala fádiri, ruega por nosotros. Máisei baina. Leti ge bua dima düga la papá le. Máisei baina ge lau laga, la siu baina. Ligana matu múdinbei giñe ligilisi. Ligilisi. Luego, luego, por nosotros. Luego, luego, fádiri, ruega por nosotros. Siéntela eso, luego, luego. Ay, eso. Ela. La época, lome, mati, lome que dan, lome, lome. Lena de cuento más. Mihina mo. Ave, ave, dan de seingü, sisi, la. Afina tia. Ya, ya, afina wala dandi, dandi seingü, sisi, logu bi. Afina tia. Luma, ibidiñe buiti te le nun, ha umudu bui mutu, óunwe gili bui mutu, ha ibidiñe buiti. Nirumudu giñe nasubusi. Nirumudu. Luma nuguya a 42. Bueno, ligía giñe nasubusi. Nirumudu, 80. Bueno, ligía giñe. Subusi mutu buati, ma. To túguchu, búguchu, to bagütü. Dabasi. Oh, ayi, okay, subusi numutu. Okay, okay. Subusi numutu buidu, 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 buidu. Okay. Yeah. Ento, hata ke boti giñe ha, ma bu, hage me o Bernárdez igubaña. Ma Bernárdez buga bagütü. Inó, Roches yo mama. Oh, to Roches. Damasi. Oh, Damasi, okay. Ayi, Roches. Ati nu boti san nu Damasi. Ati nu san. Ya uma ito, bei nadinu, aban Sakarías liña, ligía lúguchibei finu Tani. Le Tani le buga habuchitiña ahi maya. Ya, ya, ya. Sakarías liña. Lúguchi Hari. Ahá. No, Hari, Hari. Ahá, Tani, amu Tani, no, Tani, Tani le, no, Faustina lúguchu le. Oh, ok, ok, ok. Faustina lúguchu, tíbugaña, ok, tía, kati háguchu Karisia, Pancha, tíbugaña Pancha, ka, Faustina tuguya. Oh, ok. Tuguya buga lúguchuboun Tani. Lábuya buga aban. Limúna boti bagütü. Ayé. Limúna, ayé, ok. Pues sun boti tagübürigu. Ya, Limúna. Limúna giñe. Ok. Limúna giñe tagübürigu nagütü mama. Ok, ok, bueno, ok. Tebiti to, ámuhali ti buga túguchi hawéi mutu ha. Ok, ok. Luéi wan. Ya. Sawasi. Ahá. Bueno, ámuhali ti buga túguchi hawéi. Ok, ok. Tugi giñe ti mama lau le túguchi baito. Ok, ok. Behenti ga le nege buga. Bisami. Lacha wagunti le. Wana, ayu luma ta guña. Bisami le nege, Bisami. Aha. Uleiti. Mikali, masi lau. Lei, wibati lau. Mama gusa ita liña, Bisami liña. Bisami, ya. Ayé. Awala, abati le segundu lau le buse. Le agauti le buse. Ayé. Ítara, ítara le kasa le ma. Ñeibiti papá. Valentín le nege buga lúguchi, héinga lun aban seinsu. Luma nege aban gañe lan. Ah, bueno. Ayé, aban negeti tíchuni lúguchu aban seinsu leme. Aha. Ayé. Lúguchi papá aban gañe nege. Ya, porque náguti buatia saka haumati tia. Ayé. Haumati, ayé, porque casi buatia sun bese fugigia ha. Galati. Galati, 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 haura na, galati. Na, galati. Ayé, porque wabi ga, galin, galin, bu wein demasiado. Yeah. Yeah. Galin. Ayé, sun wabi, galatu. Sun gibe, sun gibe. Ítara, ítara liña katei, ítara liña, namu. Ítara. Direct bai hini la mufun katei guen toma. Hel. Ino ni haba ya cambio. Cambio, ni fena bai do la iru hati oto mahu yunti. Mahu yunti, ayi. Amu sun lárugu le yabei. Liñugubei, funagubei ti ta liñugubei yo. Liñugubei, namu, lau lifuna. Lau lifuna. Ítara liña ti weyu, ítara yumugu. Ya. Danme le láhuyun huya. Ligía lime. Lagu masiogate. Ayé. Segu. Ligía lime le, trein segu ye. Ya. Gainti tua, ma bugia haimi habalu. Ua, Marina, teacher, tugia Marina to. Oh, ok. Nubuda tua tibi, tua tiga, Tilda. Ya. Aba níchuguni houn halun. Awadigi mai duni, oh, ya, no. Awadigi mai duni. Átibei giñe nafayeihan luagu le, lun nabeichagüdüni, namule. Ya, ya, ya. Ayé. Ábati awadigi mai duni. Ah, eso. Ítara liña katei le ma, eso. Ya, porque dagüaütu hinagütü. Tuba húguchu. Tadügüba ítara dan. Tabu agülei, tau fáluma. Fáluma. Aba ti tiyuni lun heiga miñahiña. Lau au. Le tidiga. Le tidiga lau au. Entonces, sí. Aban weyu ti tíchuguni houn, ñeinhiña. Ñeinbeiti nachülagua. Lun weiga lan tidiga fáluma. Lau au. Lau au. No, ai, wale maigi. Meigi hama, meigi hama, no. Ñein le. Meigadihaña lun. Meigadihaña lun. No, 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 no. No ha buga ba mi, no ha buga. Gibegubei giñe ti heigi. Sun luwuyeigu eigini. Ka ha luyeigini, subusi bunte ma, le gadügadibei lo. Le buga binadü heigi gaina. Le binadü heigi gaina. Darasa. To dani. Aha. Gadamalu. Katón. Porque gadama, mama, mama te leigi, leigi gain funa. Leigi ata chuma, leigi ata chuma, wage te achagu pol to, Ayé. Porque casi bote lau buatia sibiba. Ayé. Lau gi katei le gi gain funa, lau bote, lau gain. Lau gain, lau gain. Ya. Aba gaño buga madügadina to kasara. Oh, madüga tu kasara. Madüga na tu. Oh, okay. Anhein katón, gadügana katón. Oh, okay. Okay. Ítara, ítara liña katei. Anhein guele, madügadihaña haña lun le. Ya. Katón, madügadihaña haña tun. Úali, hayati, no, haña. Gayu, lida ya buga weiñein. Ya, gayu, labu ri. Aha. Leiga loma. Ri. Mama galati ligía, gain, guele. No, oto sun mutu. Ah, sun mutu. Sun mutu. Namu. Ítara, ítara liña katei le, ma. Bueno, anhein lau le wayanuaguame, bueno, gaba dimurei le huliliti ladüga awanha uguñe hougua ida, nagütü Facha, ya murusun, nege, namu. Tidan, you know, centro salud, bueno. Ehe, namu, tasügü ambulancia tugia, waligía nege, ka funa uganu ya, haubei pe maganbun noun ni nieti. Luego li hachülagun doura, hayabin nege tiga, yudutiñu nege houn Marsi. Ligía abati nálügüdüni, úati santi megeiti ete nege nieti, houdi ñein gedüni, ahe uganu ua. Weiya heina ñanu sanditiñu. Úati ti uganu ñahu, nehe uganu ua tuéigiñe Facha. Hilá Facha clínica uhañanu. Naganbun owaligia, owaligia, tawel. Baby, nala dagadü. Seingü la gadü, seingü la. Ligía naganbun to Facha, hila lan nege buga Facha. Ya bu. Bueno, ítara luba katei ma. Ítara liña, namu. Ayi.